Waama diggoona beetote shuchetino aade dabbechina'ot Kafi Televizhiinochi and gooro beda haneena'on yecha giddeton haneena'on giddiyona tooshina tookkiya gemmota Saamu'el Qoccitaane. Pooliyoona bare beshe beet biye na'ona boonan nallefe na'o toommoch shaggi beet iwe irtoon wushiyoch macco boono eeno 5 nato deshi nallefe na'och kittibaatoon ichiyemmoch Kafi guude qeejjo shalgichite. Bojji giixaan 14oche kotti 17 2017 maare natoch beddaye ubbe dubbe na'och waanjet pooliye kittibaate mooderoon gedoyich shiiche qanno gawaatiyoon Kafi guude iwe yaabo archite. Noo shunayo Kifile Alemich daakke sheqqo beete. Agete daqqona arakke biye na'on kittibaatona weyna baxona wusho hakkiyoon agete iwe kocochi phire na'o xiishitete. Ebicheno pooliyo ikkone. Pooliye nabona waabet adiyomi biyoon wushoch getona baxoon shawe daqqona imo kotteto huma yixe balla shabaa gutte maare natochi. Biyona yechet asre bushshena'o daggochen shabaatteno otoommoch biyo melletoon bekkiyaanon aashe beemo hakkimmo tunon phire daachena'o ando bekkitete. Adur bojji giixaan 14oche tijji 17 2017 maare natoch beddaha beet gooroch waanjet poole kittibaate mooderoon baxoon imoch qanno giimon Kafi guude iwe yaabe wulleno doono Akililu Asaffi ebi shuunoon kaamiyoch geta qannit digene yeche shafirocha gettitone. Vayraso no shoye no achoch bi giito gub malleto bekkiyanon wodde goorone yagi beeto, wodde gooro yagi wotte ina illa malleto bi bekki beeto. Ikkinne malleto diqqona titi kishona baate yaceri biyone bi biye beeto illa billa yacerite geto narbona kayite getone narbona no ashitona kubbe yeshe ini no baato shaadde beemmo tuni beeto ebi yacereti kisho baato yacereti gacine bushsheno xiishoneti shawo hakkaachete shuuro hakkaachete. Nire ina illa kiki katamochi to beggi beetochena ginne qaxiri beet bushsheno beeto illa pooli biyona bekkati bushshenone, pooli biyona ikki kaallo yecheto heramba illa boono eedi eenichi yagoch beddahana dawi i wodiyo akkaanone. Kittibaatoon daamme mina'o boono eeno 5 natoye deshi tunet bushishenone. Illa hin biyo maggo tunet qoodoch no immeemmi kittibaatoch no immeemmi gacine bushshenochi eeno boono eeno 5 natoye deshi tunet bushshenone. Hana shiijjetoche kotti ina 5 nato bedda beet bushsheno ebi kittibaato daamo hakkiete. Kittibaato ichemmo wotta ebi pooliye kittibaato ichemmo kedhona kedhonochi gaddi xaabiyo geta kechemi kittibaato immi xaabo woyim xaa'o allone. Qoppecho attoyechi ina gommo yaabe beetashona tokki ina kedhona kedhonochi boono shaggemmo ebaro qaabe to ammochi minalbat ebiyaaf kote kittibaatonni daniyano muccet bushsho beemmo akkiye, kotano beemmo akkiye, kottichino wota kudhito beemmo tuno akkemmo tunetu qoodoch kedhona kedhona boonam beet gooroch ebiyaaf echet bushshenoo 5 natoye deshi tunechina kote kittibaat woyim madabenya kittibaatun daammite daamaache bi daammitu tuna ga ciichite ciichaache bi ciichitu tunemmono kaardo bekkiyo qaawihe. Baxe kaardo beete, are kaardonanne bi ciichona ciicha qanonno beeggemono xiishiemmo ebi bi ciicho qayi gaata kobereta ichemmone. Kittibaatoon daambede bushsheno'o daamaanon boono echiyachemoch qoodesh kuxinochi ibaariyo echete. Gutta balla shimitta huma kejja balla hiyayidhe nallefeno'e dambane ebi kittibaato ichemmo. Ebich illa bulle dubbiyochona macco shiichi qanno qaawihe. Baaldirisha akaalate nawaano beetino bulle woyemmi boonoch heenon keyo boono qaawihe, taate koco wocho beshiyo qaawihe, noochoota koco beete genni kocona wocho beshetena bushiisheno kedooch boono quyeemmommon kotiyo qaawihe. Genno hin kittibaato boono bushsho muccaachemmommon kedooch quyo boono qaawihe. Hin mallo guttareniyan mallo tunet qoodoch minalbat gabiya hamona bare bootoch bushsho yichi hamona kedooch qoppecho hamimona bushsho mucce getigaata biyoch yaach boono yaggeemmo tunet qoodoch biyoche boonon qiddoch qoodoch quye igaaco dano qaawihe emme wocho beshoche gallato. Ebi xooboch danet Kafi guude inde qejjechino doono Indaashaw Kebbede guudoch dane beet macco nallefeeno'on giddiyona baxoon boono daammemoch tuniyo gubbich shawen imaadiyem shiijjeroon wodiyo tunetoch barittinona shiitino'o boono bushshoon kittibaaton weyna baxoon boono daammemoch tuniyo qaawihe iitone. Inde qejjechino yeshiyona daqdaqona beet macce kuxina'o weyna kocena'o eb shuuno kaameto tunemmoch boono qiicemmoch ceegoon beshitone. Eb mooderona yeshetona digene yeche xooboch danet gibene niheena'ona bare qoodesh kuxina'o baxe mooderon kaameto tuniyoch boono qoodon kechemina'o tunon xiishtete. Xooboch woraafe faynansona ikonomi uume beere wulleno genne Wossanesh Toomaasin daakka woraafe iwe beere hille wulleno doono Muluqan Asaffina guude Bilxiginne Paarti barbare yaabechina'o danetete. Dubbiyoch danebet 30 magge xuggena'ocha batti batti guude pooliye kittibaate mooderoon immemmo biitunoon Sayilem dubbiye qeejjo archite. Ebin beqqimmona kittibaato immem qoppechina'ona bare qoodiyech kuxina'och harchiye icho gettete dubbiye taate dane mooshe koore kexoche danetaanoch Tsiyoon Taaddele. Koore kechi wulleno doono Kamaal Xayibi boogaddit qeche ibbaatoona pooli biye wushe baxe moodero bojji giixaan 14che 18 2017 maare natoch beddaha ichemmotunoon malletechi mooderona 9596 5 natooye dechi tunet nallefeena'ochi shaggemmotunoon biritone. Pooli biye mooderoon bare mooderena'oche barimmo kexoche kexoch ichemmotunoon birit wulleno boono eno 5 natooye dechi tunet nallefeena'on bariyona baxiye shuuno koceet hinnoona ichemmotunoon malletetone. Mooderoon xuruttunoona shaggemoch tuniyoch daqqi daqqoona beet iwe sektere yaabechina'ona qoppechina'on eb moodero yechet gooroona xuruttuno quyeeta qaawe moodero shaggemoch goonjita yaabiyemoch doono Kamaali shalligichitone. Harichiyoon immit koore kechi diqqe hayibe qayoona woche inde shuune yungire ibaariyechino doono Tsaggaye Mangashi boqodoona iwo quyeet shijjero showe dicoch qaawimmotunoon birichi eb moodere daachittinoch qanno gedoye koti moodero toococh beddaha ubbe gattona beet qoodiyech kuxina'o eb shuunon gawaatoch qaawe mullittinoon kechemmocho shalligichitone. Batti batti guudoch poole baxe ga'ocha 18 iwe paakejena'ona barbarena'o guudoch yameta gawaatiyane shuunena'o kociyoona shuunemmotunoon biritone. Gooppiye biyo deyi beet kephoon kettiyoch gibeet wush yeshuno kuphita dabbi betotunoon iwe ministeero archite. Ebbiye mashoon kettiyoch hakkim aagete xiqqe boye injo Addis Ababa katemocha giite daakke sheqqo bete. Te daqqona gooppiye biyo machochi oogertotune bewaatotunemmona ebbiyo naqiti beet ashena'o daggoche 90 kisho ballooye damba tunemmina'otta Afrikoch tunoon qiyena'o malleteete. Ifedri iwe ministeereno Dokter Meqdes Daabi Tophiyoch indittinoona gooppiye masho bekkebet 200ye dambe dubbiyena'on bariyona ebbiyon kettiyoch meet shuuno shuune beeyagitotunoon gettichi eb mashoon wuushiyoch maccoon digene yechiyo gooppiye biye barbariyona dawiye gaaco ichebetotunoon malletetone. Ebintimo tuniyona beshet 6 agene daggoch biyona yechebet ashaddoon 50 kisho balloche kindiyoch yama 52 kisho balloche kettiyo hakketotunoon ministeereno xiishitone. Qoodiyech kuxina'ona tookka giit qiiccona daacho danetotunoon gettichi echet shuune goorocho degona dabbe shuuno kuphita dabbiyemmotunoon biritone. Armauer Hansen gettet gooppiyona barbare biyena'ochi boshe institute dayrektereno Dokter Profeser Afaworq Kaas boqodoona bogoro gooppiye biyon daakka barbare biyena'on boshe shuunon shuunona programoch boye gaacon immi betotunoon gettitone. Gooppiye biye mashoon kettiyoch hakkim boshe qiicena'on giddiyoch barbare gorena'ona qoodiyech kuxina'ona ibaariyona shuune betotunoono malletetone. Injo gooppiye biyoche xallet showen halloch gibet qiicon degoch hakkim boye xoobotunoon dayrektereno digenitone. Tophiye macce iwe institute gooppiyona barit konjon qaawem biye dayrektereno Dokter Gerremew Xaasim bogoro gooppe mashe biyon wuushiyoch qoodiyech kuxina'ona waanjiyona shuune betotunoon biritone. Ebiche timona ebbiye masho kette bewaatotunoon gettichi biyo indittinona bidakkibet gooroon xephotunit shuunena'o ando kuphita dabbibetina'otunoon xiishitone. Ebi biye mashoon kettiyoch hakkim aagete xiqqe boye injoch macce kere mikkire kechi nayina'o woraafe iwe beere wullena'o yiitena'ona moosho beqqim kuxina'o danetete getona. Tophiye haane gaaco kichit qiyoon indiyona qaabab gime Tophiye maccena'och woraafe taate dane mooshe beero haanikkite. Qoce nalle kexina'o boonoch kotet shuune kaatton dabbona maccena'och ibere ciin gaacon immo qaawimmotunoon Catti dubbiye nalle kexo archite. Dubbiyoch danebet 23 xuggena'och 115 qoce nalle kexina'on kocita shuunoch gimo hakkim harchiyo boonoch ichono nalle kexo archite. No shunayo Habtamu Wolde Sillaasich daakke sheqqo bete. Catti dubbe nalle kexo dubbiye daqqona 23 xuggeena'och qoce nalle immechi 115 qoce nallechina'on kociyoona shuunoch bigijjono birite. 23 qoce nalle kexinoon xaa'och beddaana indisinoona nalle kexo yaabena barichin dubbiye yaabechino ono ikki bona woch dabbiyona xaa'och beddaha kindaqqan no kociti moyno betete. Koci aqa and kicoona gennin ochi wuro aroch betotunona gennona donjona kochena kicoona 23 mewaaqire no da koci 23 qoce nalle kexinon kociyona aroch kicoona 19 gennona machona 96 anamona kicoona 115 shoye gene no kociya guudoch beddahano arichiti. Inneen one beeto getone. Nalleegechi nallechinoona keere pirezidaanteeno doono Andu Alem Taakkeli qoce nallechinaochi qociyo sheeroona taate woraabboon kuyeti kaattoona waanjiyooni boo tijjito. Wanni tunona boono shuunem shuuneeno bare ibaarena mekechicho motoonone, bari tunona boono shichi gido icheto getone. Ibiyona barebare fitaabere kisseno yerre moshono abatinon, bariyaano yerre moshono, yerre moshono beeto yerre moshono teqlala gijjona qoppe shoketa qoppiya shoketa gede bo alla getone ebarino hulla cinni ki maacco dimo natekki shuuniyo shuuniye shuuno shuunekki nummikki arooch ciiche no on ciichi beete gaata boono ciiche gido tunoni ikkino boono ariyaamoche gutti no wotta ebe beshetana barebare gishiishi taggeeno qelli guuchona giddebe taggeeno beete naago nesheto gishiishi yaani ko nesheto no miicho nesheti taggeeno eboosh bulla arooch giddekkina maacco iche heete, nummoon qochi heete, woxxe woxaafo kachikabe gaata qochiye shuuno boono ichete, ebe besheta gumbachona giddibe dammagga kukkeno ashe wuxotunakke barebare moosheno tunakke naqootuniyan beetena numme qochiyo woxxe woxaafon aroocha qochiyo shuuniyo shuuniye shuuno ubba boono shichi icheti gidoone getone, bare gido getone. Pirezidaanteeno ebi qoce nallechina'o ubba boono beeti yaakeeje xuggoochona qaaweeti nalloon boono immeemmoch iche qanneetoo ciyono malletetone. Shaarooch icheti gido nooch aalla getone. Bare ciimmi medebenya nalleketooch aallo bitinoona xiniqqaaqono mariyemmo bitinon bedda esh kinda ginizaabeno echiyabe moyino beete ashtoommoch barebare miixon bi shakki atsemmocha getone. Ebe beshetena wotta no an waati jecho akki beeto ameeno ni boono maattochena hin barebare ashittine wure miixeeno, ashittine wuro miixe ka, ashittine wuro geta makari sebaawi mebt xiseto ebe moyino beetete shahiyo barebare woraqo an ka xobi garafi beeta asheno beetete qocone ikki ebo moyino kassate gaata no an boono gaata aroon tachiyoone tache shu maach ebin echi be bi shu akaton shasha loye maach qocon shaarono ciiche gido aallo tunoona xiniqqaaqo mariya bedete tequamotunon beddaana maaccooch beddaana daachi kino non ebin ebich noo anoshto noo weyimo sebaawi mebt xiseto be gaata aroon tachoye maach shaaro abachon boono wusaane ebich xiniqqaaqon mariya bedete tequamotunon maaccocho qocena nalleketi shoya geene ochi e boono tegbaaro ebo gubb bi shakke gudaato bulla harchiyo imma qaaniye desh maachoona tooka iyato desh kilaasterono Keere pirezidaanteeno biino boono nalleeqetoona gamme dega dabbo geemmotinoono malletetone. Nalleeqetona ubbe noo dubbee raggooch yaakeeje xuggeena magge maazagaaje raggooch koceto bitinoona ubbe are akkabaabi bee asheena'o boono xugxuggooch xugge maaykelo koceeti xugge qoce nalleketina'ooch boono fillaagootoona daagoona nalleta koo gidde beeto biqelli daagoona shuunimmo qocoona nalloo danno qaawiyoo immo aroochi daammiqi nalloon danno bi hakkimmotunon ikkino shalligicho qaawiyo ubba koceetotuno shalligi beete getochiye aroo giddiyo hakkeete ebina ebaroya woxxon kichiya no qabili goorona nalloo iche beeto baahiloon shuuniyon woxxe qochiyon ubba boonochi maahiberawi mestagaabiroon aroocha tachi beeto bitunoona qexxaayoochi bare kaaro aallaatimochi tuni beeti tequamo bitunoona ubbi ollaaro chammi daanneemmo gaata, nallo danneemmo gaata noo dassi hee beeti shalligoon imochiye. Ebe beshatana ciinnin butuno tequame noo baahila qoce nalleketina'o boono qoce imma amo laboonosh aallo noo shalligo gedish dubbiye taato tunaba taatecho kunyankodo tunaba ubba ebare tequameeno gijjono gidoono barebare shuune gijjeeno noo deggeqqi ku'i boono geda irito kitaantoche dichemmo gaata, kaaro aallemmo gaata, shuuniye shuunon boono shuunemmo qaawatona immone. Noo nooch iche tuutton qabini goore daggooch degge katinnona agen agenono tunaba gutti agenono xaa'ooch bedda kindi bee noo degge motunon kaaron yaabena bareena'o bichini kona degge shuunooch boono giijjemmoch wochi noosh Dubbiye nalleegechi nallechinoona keere pirezidaanteeno ebi xugxuggooch waanjeeti qoce nalle immechina'o dabaay nalloo boono immemmooch meqqaqqoona shuuno qaawihe itone. Shuchetino aade dabbechina'o tanaachichino qannayitaaneena'o dambayitto dabbitina'on shaayeete haaneena'on giddiyoona to shinatokka yagtota Saamuel Qocittaane bariino aade qannayina'o dabbimmina'one, gallaame gooro tuneba.